Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang, sini kekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Tuhan Setia. Si bage nidok ni buku Simbadia, imo si tersurat i bas Psalmen 38. Janah nas sibagai pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-22ken soh pe-23ken si mendok, "Ale Jahoba, ulang tadingken aku, ulang ndaoh bangku nai, ale Debatangku. Sudu mo roh mengurupi aku, ale Jahoba si peluahken aku." Bapa inang, lot sada kalak mendok si bagen. Sincio na niakap, mula jelma nterrem meranggapen penakit si lot i bas perdagingenku, kutuken manang pe hukumen Tuhan. Tapi oda ibettoh kade kesalahenku. Bagi mo cerita sada kalak jelma na mengalami sada penakit, kumerna oda ngo karina jelma memereken dukungen manang pe semangat. Deba lot ngo kalak malah kibakin si mersakit i gabe oda lot semangatna lako mengalo penakit si nideritana. Soh kalohon ngo melungunna mula lot dengan bagen. Daud pe pernah bergumul i bas sada persakiten, oda terbettoh kade penyebab sakitna. Tapi Daud mendokken, toko kalohon ngo mpiahna sakit si nideritana. Malah lot deng ma ngo kalak lolo janah kiharapken kematen si Daud, kumerna penakit si nideritana i. Ia makin tambah mbiah, kumerna perkataan jelma bana. Daud menjalo pengurupin i Tuhan nai. Ia menjalo maseh ate Tuhan i bas kenggeluhenna. Daud kiharapken pengurupin dekket maseh ate Tuhan. Sincelket bak dengan-dengan menadingken aku, ise ne mo setia selain Tuhan? Molo kita kialami sada pergumulen, i bagasen persakiten, manang pe masalah si debanna, ulang mo kita lupa, kumerna Tuhan oda pernah menadingken kita. Sincelket manang pe dengan-denganta boi sambing menadingken kita, tapi Tuhan Jahoba tong setia mendengani kita. Bagi ma sebalikna, molo sebeltek manang pe dengan-dengan mengalami sada pergumulen, kennah ngo kita memereken semangat dekket pengurupin, asa teridah lemmo ate ni Jahoba, janah ulang mo kita menghukumi sesama jelma. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Mella roh permasalahan mi nggeluhta, ulang mo silupaken Tuhan, kumerna setia ngo Tuhan taba kita. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, bapa, inang, enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo simasu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA, ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.